الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي قال: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. قال أيضا: صوموا تصحوا. Alhamdulillah, sininna pappuji napunna maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba di malam yang kedua ini, engkaki maddupung ri lalenna bolana Puang Allah Ta'ala. Kemudian, tennia nasaba uleng Ramalang pa mega masigi. Akan tetapi, barakka'na uleng Ramalangnge. Nasaba siaga egana natampu deceng ri lalenna uleng Ramalangnge, tentu mancaji motivasi lao ridi maneng untuk beribadah. Bahkan makkeda ale malebbina Nabitta, "Bennengnge nisseng ummakku alebbireng natampu uleng Ramalangnge, justru mello doangngi ummakku ri lalenna uleng Ramalangnge, barakkommi sininna 12 uleng ipancajiwi uleng Ramalang maneng, nabenneng isseng." Makanya, banyak hadis nennia mega dalle bahasi ri tujunna uleng Ramalangnge. Banyak yang membahas persoalan makkeda puasa hari pertama begini pahalanya, puasa hari kedua begini pahalanya, sampai puasa hari ke-29. Napomaneng ku lalenna riwayat makkeda sekko maneng balasanna. Kenapa ulama memberikan pembalasan pada hari pertama sampai hari terakhir, semua memiliki keutamaan? Nasaba idi umma sellengnge, narekko de gaga yajjancangi appalang, makurang motivasi untuk laksanakan ibadah. Akan tetapi, aja sana yero ilellung. Nasaba jakkamma appalammi ilellung, teddeng rasa keikhlasangnge, maka disekomi appalanna ye ai madodong appalang cekak jamai. Kemudian, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Salawat nennia mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi to nassare pammase nennia asalamakeng lino lebbi-lebbi pa ahera manennungenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, ri lalenna ye wennie ilanju'i pembahasangnge denre subuh, onna subuh. Depa ro upalettu sitongenna tege ritella riasengnge rokonna agamae. Nasaba sininna ibadah iya engka naanjurkan Puang Allah Ta'ala, nassorang Puang Allah Ta'ala, engka maneng rokonna, termasuk agama mempunyai rukun. Maka rokonna agamae tellu, selleng, iman, dan ihsan. Semua memiliki guru-guru tersendiri. Kalau gurunya akidah, ku mabbicara keyakinan itu, itu gurunya disebut dengan murabbi. Kalau ulama fikih, itu engka pak guru syariat, itu disebut dengan ulama fuqaha. Kalau ulama tafsir, ritella yaseng mutafassirin, to panritana. Tapi kalau ulama ihsan, ulama tasawuf, itu disebut dengan sufi. Yarega to makkadaki mursyid. Nabahasi biasa ketua MUI-nna Juppandang, Kota Makassar, alena gurutta, makkedai sitongenna ritella yaseng ihsan. Misalkan, engka bali bolata, nalekki anre, kemudian kita memberikan makan yang seimbang, pada-pada matoi anrena yabberangki bali bolata pemeng, misalkan nabberangi duriang ku idi tellu kalaja, kemudian idi malengi rambutan tellu kantong-kantong, itu bukan disebut dengan ihsan. Depa ritella yaseng ihsan itu. Akan tetapi, berbuat jahat orang kepada kita, engka mappegau anu maja lao ri idi rupa tauwe, tapi engka ibali nasaba anu madeceng, itu disebut dengan ihsan. Mappegau decekki ri padatta rupa tau, akan tetapi iro rupa tauwe de nappegau deceng lao ri idi, iya tona maressa. Ka biasa idi ku makessingi bali bolata, makkeda mabessa je bali bolata, liwe cantikna misalkan. Ya, nalekki agaganna. Liwe bessana, tentu mabessa toki idi mabberengngi anutta, lori padatta mabbali bola, itu biasa. Akan tetapi, iye de na biasa to engke majalo ri idi, nacerita monriki. Ya, kira-kira ibu e. Ya. Ko engka cerita monriki, Bu. Kira-kira lo maki malengi bepata, Bu. Terwai nacerita monri tu yoro. Kira-kira loki mewe ada ga? Jarang engka makkeda, "Ai, deno wewa ada." Nacerita monri ka. Padahal narekko yewa silumpulong, yewa makkeda pakessingi silaturahmita ri padatta mabbali bola, yeno ritella yaseng issa menurut penjelasanna gurutta. Hadirin sidang jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, tamaki pemeng ri tujunna puase. Iyatu puase ri lalenna agamae, to panrite nabagi tellu. Nabagi tellui menurut hukumna. Jadi, engka puasa wajib tellu rupa. Yang pertama, engka ritella yasengnge puasa nazar. Yang kedua, engka ritella yasengnge puasa kafara. Dan yang ketiga, engka ritella yasengnge puasa qada. Nah, tellu rupa. Wajib iya gage, de nawedding makkede ianggap sepele iya gage. Yang pertama, engka ritella yasengnge puasa qada. Iyaro yasengnge puasa qada nulle marisseng ri seseta jamaah yang dimuliakan Allah makkeda, engka isulle iyaro puasata puraki makkinre ri lalenna uleng ramalangnge. Ya, misalkan idi makkunre, terkhusus idi makkunreye. Ya, misalkan engka nengka sewa wettu ri lalenna iyaro uleng ramalangnge, engkaki macarepa sehingga deni wajiki untuk mappuasa. Ya, leppe'i matu allepperengnge, leppe' matu uleng ramalangnge. Tentu engka iwajiki untuk capai iyaro agage, untuk bayar iyaro agage, iyana ritella yasengnge puasa qada. Niki engka mancaji fakkutana, ya, loka jolo makkutana ke ibu-ibu e. Leppe' moga inreng puasata to riolo, Bu? Engka tono makkeda de, leppe' mo, Bu. Magero kira-kira pandanganna agame makkeda de paro naleppe' inretta to riolo, na makkinre siki pema yulengngi. Kira-kira naterima ga Puangnge? Batena nalekki Puangnge kesehatan, nalekki umur malampe, manengka diulle paleppei. Sehingga to fanritata makkeda, terkhusus ulama fikih makkeda, narekko engka mopa inretta to riolo, misalkan tellu to riolo inretta, kemudian depa naleppe natama si uleng ramalangnge, maka tentu harus to iwajaki leppe imatu i ramalangnge, tapi de nawedding idobeleki, tidak bisa didobel. Misalkan tellu yero uleng riolo puasata, to riolo ramalang, tellu puasata, kemudian makkinrekki ri lalenna i uleng ramalangnge tellu, maka genna i enneng, de nawedding makkeda loka sulle tellu, upasijama mani, tennyani mappasijama, iyaro mappasijemmu mani. Sidang jamaah tarwih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro ritella yaseng poso qada. Kemudian yang kedua, engka ritella yaseng puasa nazar. Nah, iyaro nazar bahasa Arab, makkebattuangngi tinja. Bahkan makkeda le malebbina Nabitta, iwappasengi ri ummakku aja lalo na mega tinja. Mage, naccangi Nabitta mega tinja umma'na. Nasaba iyaro rupa tauwe, melo'pi mappessu aga-aga, melo'pi mappessu sekke, narekko narapi targetna, narekko naruntu iyaro aga nilori. Ya, misalkan makkeda ri lalenna ye tongnge, ku narapi siddi tong aseku, melo'ka maggere bembe, misalkan. Ya, mattinja makkeda narekko genna i sitong, melo'ka maggere bembe. Tapi engka fancaji fakkutana, narekko 999 kilo, kurang sikilo na sitong, kira-kira meloki agere bembe? Tentu tidak, nasaba magi de nagenna sitong. Nah, iyaro puasa nasarri. Neki iyaro yasengnge ri iseng puasa nasar. Ya, misalkan makkeda narekko lulusi matu anakku, narekko sarjana matu anakku, meloka mappuasa, iyaro ritella iseng puasa nasar. Engka nattinjaki. Nekia persyaratanna untuk laksanakan yasengnge nazar, de nawedding persoalan anu wajib. Misal katege, ku batu nadapi ka, aga senna, ku lulusi tentara anakku misalkan, meloka massumpajang loro patarrakang. Nah, de nawedding. Jadi narekko to mattinja makkoro de nawedding, maka yang harus kita nazarkan adalah sesuatu yang sunnah. Megani to, narekko mega tinja toha, nasaba mage, narekko de natinja, de namasenna sedding paneddinna, nasaba de natercapai ero targetna, sehingga seakan-akan napasse Puang Allah Ta'ala untuk kabulkan doanya. Ya, maka dari itu, pappasenna Nabitta makkeda, aja lalo na mega tinja, nasaba barakkoammengngi ku mega tinja i tauwe, wedding jaji pomompoi sifa sikki ri lalenna watakkalena idi umma sellengngi. Hadirin sidang jamaah tarawih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, engka ritella yasengnge puasa kaffarah. Ya. Yasengnge puasa kaffarah narekko malanggari, terkhusus idi suami istri narekko berhubungan ri tengnga essoe, maka nakenni puasa kaffarah. Ya, bahkan engka nengka sewwa wettu sahaba'na Nabitta, ya, mangolo ku Nabitta, "Ya Rasulullah, magiro hukumna ku uleng ramalangngi na tengnga esso na puraka berhubungan sibawa beneku?" Aga naseng Nabitta, "Mappuasa kaffarah, mappuasa ko 60 essona." Ya, makkedai ro sahabae, ya, namuje siuleng siladde toki. Nah, sehingga Nabitta makkede, "Engkau harus memerdekakan umat, oddikko paleppai seddi budak, seddi pambatu paleppai." Nasaba engka mofi budak ri wettunna Nabitta, ri wettu tuana Nabitta, mega mopa na isuru-suru iyaro budae tanpa ifagaji. Ya, sehingga makkede siro sahabae, "Ya Rasulullah, namuje budakku deto gaga." Banna iyya mi angga budak. Sehingga ulama fikih memberikan seddi jawabang. Pertama, Imam Syafi'i berpendapat, makkeda narekko engka tau berhubungan badan di siang hari, maka yang dikenna untuk puasa kaffarah itu adalah bagi sang suami, sang istri tidak. Jadi, iyaro puasa kaffarae, iyaro nawajiki 60 essona mappuasa, puasa kafar terkhusus bagi suami saja. Menurut pendapatnya Imam Syafi'i. Mage, ternyata Bapak Prof Quraish Shihab, mage nariwajiki idi mappuasa kafara idi uranewe. Detto mamakkunreye. Aga pembahasanna Bapak Quraish Shihab? Makkede de gaga ulung bangkung, de gaga wedding tamairo ulung bangkungnge narekko de anu mallempu, sehingga urani pasala i ri lalenna iya berhubungan badanna, sehingga laki-lakilah yang diwajibi untuk melaksanakan ritella yaseng puasa kafara. Tapi ku pendapatna Imam Malik de tosi, puasa kafara itu bukan hanya penyebabnya makkeda wedding i tauwe berhubungan badan na ikenna ritella yaseng puasa kafara. Nekia namu menungngi nakkatte minung ri lalenna uleng ramalangnge, pendapatna Imam Malik, maka itu dikenakan puasa kafara, maka penggantinya 60 hari. Ya, nasaba mage, Imam Malik sungguh cerdas mengatakan begini, narekko engka botting paru ri uleng Sya'ban, kemudian ritama uleng ramalangnge, tentu engka mopa hawa-hawana. Ya, sehingga engka to makkalake, makkeda, bagaimana hukumnya meminum air di siang hari dengan sengaja, kemudian berhubungan badan, berarti tennya hubungan badan yang menyebabkan batalnya puasa, akan tetapi karena minumnya. Sehingga Imam Malik memberikan seddi pendapat, makkeda mega matu toi makalasi, bonting paru menung yolo napa berhubungan, barakkomai de nakenna yaseng puasa kafara. Sehingga Imam Malik mengatakan, semua yang membatalkan puasa dengan sengaja dilakukan pada siang hari, depa narapi buka puasae, maka itu hukumannya adalah bagaimana puasa kafara 60 hari. Walaupun minum dengan sengaja, makan dengan sengaja, maka tetap penggantinya puasa 60 hari, yarega to makkedaki puasa kafara. Mungkin ini yang saya sempat sampaikan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.